Nang paling pertama nang dipaporitakan tuh yang paling profesional dulu. Buhan Ading Bestari. Ading Bestari. Dari Barikin. Dari Barikin. Iya. Bilanya ikam manawaakan tuh antara dua haja, antara ikam tuh kada katuju atau ikam tuh hiri melihat aku, kaitu nah. Welcome back to my channel, Rudi Restu Bumi. Dan kali ini kami sudah kedatangan tamu, yaitu Ajay. Apa kabarnya, Ajay? Baik, lumayan, alhamdulillah. Ya. Nah, ini kita di sini hendak bapandiran, hendak manakunakan masalah kesenian lah, tentang kesenian. Iya. Jadi Ajay ini adalah seorang penggiat seni. Nah, jua kesibukan apa wahini? Kesibukannya pengacara, pengangguran banyak acara. Aku tahu Ajay ini adalah penyuka musik, apa namanya, Japin, iyalah? Tradisional, tradisional Japin. Tradisional Banjar. Katuju benyanyi Japin tuh. Iya. Dangdut, pop, Japin, kira-kira mana yang ngalih? Yang paling Katuju kah ngalih, misalnya katuju dulu, mana? Yang paling katuju yang utama dulu kesenian daerah dulu. Kesenian katuju. Antara pop lawan dangdut, mana yang ngalih? Yang tangalih pop. Pop. Soalnya pop nih terlalu luas lingkupnya, bisa pop barat, bisa pop Indonesia, soalnya yang ngalih lah dikuasai. Iya, aku nih handak memberi tantangan sebenarnya lawan Ajay nih, handak collab lawan Ajay nih. Iya. Inya nih katuju misalnya lagu pop, kutantang inya lagu dangdut. Inya katuju lagu dangdut, kutantang inya lagu pop, Oke. supaya beda kaitu nah. Iya. Munnya pop jua ditantang lagu pop, nya terlalu mudah kena. Iya. Nah, bujur. Jadi itu. Nih, ngomong-ngomong, Jay lah, ikam beisi channel. Ngaran channelnya napa, Jay? Ngaran channelnya Azhari Azai. Azhari Azai. Ini berapa video sudah di situ? Kalau kada salah tujuh atau delapan. Delapan lagu, delapan video. Iya. Itu rata-rata ikam beulah video itu kerja sama lawan orang kah? Maksudnya minta izin kah dulu mangkaper lagu itu, kayak apa gitu nah dulu? Kalonya untuk lagu-lagu Banjar biasanya kan datang dari Rama Haur Kuning tuh nah. Oh, ya. Kalau datang dari Pak Rama Haur Kuning tuh minta audionya wadah sidin. Jadi otomatis langsung minta izin wadah sidin. Kalonya untuk lagu-lagu kayak lagu dari lagu Jawa, lagu anu tuh nah, itu ya langsung aja. Jadi aku semalam tuh bepandir jua lawan Sulian. Ujar Sulian kan kita perlu men-DM orangnya gitu nah. Iya. Jaku kada perlu tanpa, kada perlu di-DM gitu nah, kada perlu dihubungi kita mangkaper. Ujarnya anu, itikat baik jua itu harus men-DM nah. Iya. Itu. Jadi bila mangkaper lagu Anji misalnya, DM dulu orangnya gitu nah, di Instagram ada. Iya. Jadi munnya kayak Rama Haur Kuning tadi maijinakan aja lah. Maijinakan aja sidin, support ya. Kadada minta imbalan apapun. Kadada. Soalnya kami nih sesama seniman banua tuh ada kerjasamanya satu sama lain. Misalnya sidin perlu, kita membantu kaitu nah. Jadi bilanya saurang perlu, sidin pasti membantu jua. Ya, ada timbal baliknya. Ada timbal baliknya. Heeh. Jadi kadada minta apapun ya lo dari saurang, misalnya kam harus bayar ini untuk satu lagu, kadada. Iya. Kadada. Kecuali kita handak maaransemen biasanya hanyar bayar. Itu taka orang. Iya, itu ke orang lain. Ke orang lain biasanya. Iya, iya, iya. Ini dangar-dangar jua beisi grup. Iya. Grup Japin kah grup panting? Musik panting. Musik panting. Napa ngarannya, Jay? Ngarannya Musik Panting Bulan Sahiris. Bulan Sahiris. Ini mainnya ini, apa, mainnya nih, jam terbangnya tuh tinggi kah masih atau masih standar aja kah atau ke mana-mana sudah, sampai yang paling jauh tuh di mana? Kalau paling jauh kami mainnya sampai ke Nagara. Main Nagara. Itu berapa hari? Sehari aja atau? Satu hari aja. Satu aja, satu hari. Pengalaman paling menarik nih kira-kira apa? Selama bekesenian. Iya, bekesenian, bekesenian. Selama bekesenian. Nang ditamui ikam di lapangan tuh apa gitu paling menariknya? Paling menarik tuh Tatamui apa, orang kayak apa gitu nah. Kayak apa yo, leh? Yang masalah inya tuh, yang ekspektasi inya lawan saurang nih nah. Ya. Pasti belain gitu nah. Jadi misalnya inya tuh handak mangkaper lagu, cuman inya tuh kada mampu lawan kualitas saurang nah. Ngitu nang maulah ulun tuh tatawa rancak. Kalo ada kakawanan kah nang umpat mangkaper lagu di grup musik panting ikam tuh, ada lah? Yang Benyanyian. Ikam kan aku lihat ikam sering latihan, sering ada lah selain ikam nang mangkaper, nang umpat bamusikan, nang suaranya kada pas tapi memaksa benyanyi? Ada lah tetamui? Ada. Ada. Cuman kada orang sini pang. Nah. Kada kawa disambat. Iya. Ada lah berarti lah. Ada. Ikam favorit, wadah kita nih musik panting, grup musik panting paling banyak, ya Allah. Iya. Daerah Barikin. Daerah mana lah? Tatah, Barikin, apa lagi? Panggung. Paling ya Panggung, paling favorit, yang paling ikam kiblati, ibaratnya ikam tiru banar itu kan dari Barabai ada. Iya. Ini grup musik mana ikam sebenarnya yang ikam kiblati, ikam tiru itu nah? Yang Terinspirasi dari grup mana asalnya ikam membentuk ini? Yang nyatanya dulu, nang paling pertama nang difavoritakan tuh yang paling profesional dulu, buhan Ading Bestari. Ading Bestari. Dari Barikin. Dari Barikin. Iya. Itu nang melajari? Kalonya malajari, kami belajar tuh masing-masing dari orang-orang tuh nah. Kaya ulun misalnya ada acara di mana, misalnya umpat menyumbang lagu, dari situ belajar. Iya. Oh. Kadada yang belajar, misalnya belajar duduk, kadada. Iya. Istilahnya tuh. Kalau misalnya ada nih, ikam sebelum maulah grup panting ada merekrut tukang panting misalnya, atau tukang babun, tukang gong. Iya. Ya kalo? Itu belajar, itu dicabut-cabutan kah? Memang kam ambil dasar orangnya yang belum ada umpat grup gitu nah? Awalnya tuh kami tuh bemusikan gitu nah. Awal terbentuknya tuh kami tuh bemusikan. Iya. Habis tuh ada yang dari Taruna, ada yang dari Panggung, ada yang dari Pantai Hambawang. Rata-rata buhannya tuh umpat grup, tapi inya tuh kawa memecah. Oh, ya. Kawa memecah, jadi misalnya dari grup ini inya umpat, kawa umpat ke grup sini. Misalnya Boleh itu, boleh? Boleh, tergantung dari inya lawan pimpinan. Pimpinan inya di sana. Aku bingung jua ja lah ikam. Nah, ikam ini salah satu, apa ngarannya, yang kulihat ke mana-mana story ikam tuh main malam ini japin ja ikam. Iya. Iya. Lah, pasti ikam menyumbang lah itu, pasti lah. Atau ada suah lah yang kada? Kalonya yang kada menyumbang, jarang pang kada menyumbang. Pasti menyumbang. Pasti menyumbang, soalnya bilanya kelihatan biji mata ulun ya oleh bubuhan pemainnya, lakasi ja benyanyi, lakasi menari, ja buhannya. Nah, kaya itu. Anu pang, ada lah kira-kira di waktu ikam tampil di daerah urang, waktu ikam tadi yang datang. Ya. Datang kepada urang. Habis itu ada urang nang kada katuju gitu nah. Pernah lah ikam mendengar segelintir di talinga? Kalonya yang Ikam kan misalnya lalakian nih, kan urang benyanyinya biasanya biduannya bibinian. Iya. Atau musik nang ikam bawakan kada sesuai lawan kehendak urang gitu nah. Iya. Ada suah ikam dangar gitu nang kada katuju? Kalonya mendengar nang kaya itu kada suah pang, cuman biasanya kalonya lalakiannya nih di musik panting nih selajur me-MC, menyanyi. Sebenarnya. Iya, sebenarnya di musik panting itu nah sambil me-MC sambil benyanyi. Heeh. Jadi otomatis kita tuh harus membawa kawan bibinian. Tapi kalonya pas lomba semalam ada pang segelintir tuh mendangar, "Kenapa aja vokalisnya lakian aja seikung?" Nah, ada yang kaya itu. Iih pang, sebenarnya aku gin rancak melihat japin ini pasti lakian binian. Nah, ikam paling rancak ikam bawa ini, paling rancak, ikam kan vokalis tunggal nih di grup ikam. Iya. Iyalah? Heeh, vokalis tunggal. Siapa yang rancak ikam bawa ke waktu ikam manggung tuh nah, waktu ikam show tuh siapa? Kalonya show biasanya yang dibawa tuh ngarannya Nanda. Nanda. Inya tuh rancaknya umpat di grup di Panggung, buhan Anak Pandawa. Anak Pandawa. Cuman inya kawa jua misalnya umpat dikiau kaya itu nah, kada dari grup situ aja. Inya khusus benyanyi haja? Inya bisa benyanyi ja. Menari kada? Menari lumayan bisa. Nang japin tuh? Heeh, bisa jua. Ikam nih mau jua kalo menari gitu nah. Iya. Bubuhan penari jua. Lincah. Lincah, lincah gitu nah. Aja ini lincah nih, lawan Aja ini orangnya putih gitu nah. Aku juga bingung. Aku nih pasti ada di video nih, aku nih hirang tuh nah. Teh bandingannya kena lah. Pasti kaya teh lawan, apa ya, susu gitu nah, atau bisa juga aku nih coklat, putihnya liwar gitu nah. Nah, Aja lah. Ada mungkin lah, ada yang kada suka lawan ikam gitu nah. Ikam misalnya main TikTok. Iya. Ikam, aku melihat story ikam. Seperti halnya story ibu siapa gitu nah. Yang, ya, Ibu si Ito. Ya, aku story itu, inya kan ujarnya bila yang kada katuju TikTok, lewati aja. Skip. Ya, skip, skip aja. Aku hendak banar ikam maundangnya, hendak mamandirakan masalah itu. Iya. Inya curhat gitu nah, bujuran aja, kena kisahakan lah. Lawan ibu anu tuh lah. Oke. Ibu si Anu nah. Ya, kena paham aja. Terkenal deh. Aku bujuran, aku handak maangkat inya nah kaytu nah, handak maungkapakan apa lah kaytu nah, keresahannya tuh sampai ada nang menyambati inya kah kaytu nah. Iya. Nah, sama nah halnya aku takunakan lawan ikam, adakah jua kaya itu yang kejadiannya? Rancak. Ada. Kalonya di status tuh pasti ada yang mengomen kaytu nah. Apa? Anu, misalnya tuh inya tuh menawaakan kaytu nah. Kenapa gerang jurang ikam tuh menawaakan jurang? Jadi bilanya kaya apa misalnya langsung aja dibalas. Bilanya ikam menawaakan tuh antara dua aja, antara ikam tuh kada katuju atau ikam tuh hiri melihat aku kaytu nah. Nah, kaya itu haja. Ikam langsung balas? Langsung balas kaytu ja. Walaupun urang tu emoticon tatawa? Iya. Kada, inya tu emoticon tatawa tu otomatis meledek lo. Iya, nah. Otomatis tu meledek. Jadi kalo inya meledek tu antara dua aja, antara inya kada katuju atawa inya hiri. Kaytu aja. Jadi bila inya hiri jurang turuti, bila inya kada katuju liwati. Nah. Aku sampai minta lawan ibu tu lah video ikam yang kada begawi napa. Anu. Nang naik ke atas. Iya. Aku minta video itu, aku handak kureaksi. Nang sambil kaini kaini tuh. Pas kulewati videonya tuh, ada lagi video ikam. Aku cakanya minta anu orangnya langsung. Lah iya. Asli aku handak mereaksi video itu gitu nah. Jadi memang ada orang yang kada suka setiap kita maulah cover, ya Allah, maulah cover, maulah konten, pasti ada yang kada suka lah. Iya. Ya. Pasti misalnya kan penampilan ikam ada dikritik orang lah. Kalonya penampilan kadada, amunnya dikritik kadada pang amun dikritik, cuman karancakannya tuh ibu-ibu tuh sarik. Kenapa? Gara-gara ikam ni ja pakaian apa maka ibarat tu muha barasih ja. Itu am aku mahiri, mahiri itu bujuran. Awak ja putih ja kaya itu. Pakaian apa ikam nih ja kaytu. Biniku betakun tahu lah. Bujuran, Azaey itu putih banar bang ai jar. Iya am, jaku aku kan aku undang podcast kena tuh. Azaey itu baik, nah jaku lah, tahu lah. Makanya becalak mata aja nya. Nah, aku, kita potong dulu. Azaey itu bisa putih becalak mata. Tahu lah inya tu kelebihannya apa. Jaku kuisahakan waktu jaman aku lawan nang dahulu. Iya. Akan kuisahakan, apa ikam bisa malilit apa nih? Kepala. Iya, maulah. Nah, itulah kelebihan ikam tuh. Stylish. Stylish. Nah, jadi Azaey ini sarba bisa menurutku, tahu lah. Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah lah. Diberi Tuhan gitu. Jadi yang ibu-ibu tadi hiri banget kah, apa? Pokoknya hiri kaya apa oleh inya tuh sidin tuh bila napa pakai apa ja sidin, sidin handak menuruti. Nah. Jadi amun ikam nih bajual produk atau endorse produk kira-kira ibu-ibu itu langsung, iya, langsung kepincut gitu nah. Iya, wahini ya kan pakai kaya itu wae. Aduh. Jualan produk. Jadi ini sambil bisnis lah. Iya. Bisnisnya mungkin aku kada menyebutkan mereknya. Iya. Tapi kosmetik ya lah. Kosmetik. Skincare. Ya, skincare. Nah, jadi bebisnis, bemusik jua. Musik. Pengarannya lagi pakai olahraga umpat jua. Olahraga lumayan. Basapidaan jua. Amun sapidaan kada pang, cuman karancakannya paling main voli. Main voli lah, kalo ai urang basapidaan tuh. Nah, ini sedikit lagi lah. Nah, mungkin kada banyak. Aku minta pendapat ikam masalah mangcover lagu. Ada urang membahas masalah cover lagu. Bila mengcover lagu ini denda 500 juta lawan penjara 3 tahun. Menurut ikam kayapa? Kalonya mengcover dalam artian inya tuh menjiplak bisa kaytu nah. Misalnya ulun ada bisi lagu jua kaytu nah. Inya tuh mengcover dan inya tuh kada meatasnamaakan. Nah, itu bisa mungkin. Kalonya inya misalnya mengcover, ya mengcover, penciptanya disertaakannya, misalnya dari, misalnya lagu ini asalnya dari siapa, ya silahkan, kadada masalah. Linknya ya kalo ada, link deskripsinya. Di deskripsinya ada kaytu nah. Kada dijadi masalah, masalah yang kaytu tuh. Iya, berarti setuju aja tuh. Aku gin, ya, aku gin setuju jua. Lawan aku katuju jua mengcover gitu. Katuju di musik gitu lah. Iya. Oke, sekian obrolan kita bareng Azaey lah. Kena kita undang pulang bila inya handak mengeluarkan album. Asik. Aku ada beisi lagu gasan Azaey nih. Iya. Tapi versinya versi yang lain gitu nah. Aku tantang inya kena. Oke. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.